အိၣ်မုာ်ဆိးပၢၤပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိ, တနံၤညါအံၤဒုး ကဲဝဲဒၣ်မုၢ်ဒဲးနံၤ လါမ့ၤထီၣ်ဝဲသီ 10. တနံၤညါန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲဝဲတၢ်ဂ့ၢ်တခါ ဘၣ်ဃးလၢခိၣ်နၢ်တၢ်ဂ့ၢ်. ခိၣ်နၢ်န့ၣ် ပမ့ၢ်ကွၢ်ခိၣ်နၢ်အိၣ်ဒီဒူၣ်မးနီၤ, ဒီးလၢခိၣ်နၢ်တဒူၣ်တဒူၣ်န့ၣ် တဒ်သိးဘၣ်, ခိၣ်နၢ်တဂၤန့ၣ် တဒ်သိးဘၣ်နာ်က့ၤအီၤဒုးန့ၣ်, တၢ်လၢပှၤကညီဖိအံၤန့ၣ် ပဘၣ်သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်တခါလၢ ပလီၤဆီဒၣ်လၢပှၤအိၣ်ဒံးလၢကီၢ်သူလ့ၤဝဲ တၢ်ဘၣ်လၢတၢ်လၢဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်မး, အဃိန့ၣ်တနံၤညါန့ၣ် ခီမီအံၤတဲထီဘိလီၤတၢ်ဂ့ၢ်တခါအံၤ, ဘၣ်ဃးလၢပယီၤန့ၣ် အမၤပှၤကညီန့ၣ် တမ့ၢ်လၢအမၤသံဝဲတခါဘၣ်, ကိးဝဲ population overwhelm ခီမီန့ၣ် ပယီၤန့ၣ် ဟဲဆှၢထီၣ်ဝဲအထံဖိကီၢ်ဖိဂ့ၤ အနီၣ်ဂံၢ်နီၣ်ဒွး မတၤဒုမတၤဒုန့ၣ် ဟဲဆှၢလၢပှၤကညီအတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲန့ၣ် ဒ်သိးကဒိၣ်ဘၢဝဲပှၤကညီအဂီၢ်, အဃိန့ၣ်ဒီး ပယီၤမ့ၢ်သုးမ့ၢ်ဟံးဒီးတၢ်စိတၢ်ကမီၤဆူညါခံဘျီဒီး သုးက့ယဲၢ်န့ၣ် အမ့ၢ်တဂဲၤဆၢထၢၣ်လၢထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ဘၣ်န့ၣ် သုးက့ယဲၢ်ပူၤန့ၣ် ကအိၣ်ထဲပယီၤလီၤတဲ, ဒီးသီလဲတၢ်ထံဝဲခီန့ၣ် နမ့ၢ်ကွၢ်ကၠိဝဲဒိၣ်မုၢ်ပှၢ်နၢ်ဟူဧါန့ၣ်, ပှၤတကိးဆၢက့ၤနၤလၢဒိၣ်မုၢ်ပှၢ်ဘၣ် ကိးဆၢက့ၤနၤ အမါယ့န့ၣ်, န့ၣ်ပာ်လီၤန့ၣ် ပှၤကိးဆၢက့ၤနၤလၢပယီၤကျိာ်လီၤဝဲန့ၣ်, သုးက့ယဲၢ်မ့ၢ်တဂဲၤဆၢထၢၣ်လၢထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ဘၣ် မ့ၢ်ပီၢ်ဒ့တၢ် မ့ၢ်မၤဒၣ်တၢ်အီၣ်ဃုာ်အီၣ်ဃုာ်ဒီးပယီၤန့ၣ်, ဆူညါပယီၤသုးမ့ၢ်ဟံးဒီးတၢ်စိတၢ်ကမီၤခံဘျီလီၤန့ၣ် သုးက့ယဲၢ်ဃူလီၤကျိထံကျိကၢၢ်ခိၣ်န့ၣ် ကအိၣ်ထဲပယီၤလီၤ, လီၤတံၢ်လံတၢ်ခါန့ၣ်. အဝဲန့ၣ် ပမ့ၢ်တၢ်လၢပယီၤန့ၣ် ဒုးပှၤန့ၣ် တမ့ၢ်ဒုးဝဲထဲလၢဟဲခးသံဘၣ်, ဟဲသွီလီၤဃုာ်ဒီးပှၤလၢပှၤကညီကျါသ့ၣ်တဖၣ် လၢပှၤဒူဖိသဝီကျိသး တၢ်ထီၣ်ဖိန့ၢ်မါမ့ၢ်ဂ့ၤ, အဃိန့ၣ် လၢ 98 ကၠိန့ၣ် ပှၤကညီဖိန့ၣ် ပှၤကညီမုၣ်န့ၣ်န့ၢ်ဒီးပယီၤခွါတစှၤဘၣ်, အန့ၣ်ပတဲလၢအိၣ်လၢခူပူၤဝ့ၢ်ပူၤဘၣ်မးနီၤ, ပတဲလၢတၢ်ကလုာ်တၢ်ဒိၣ်ဘၢလီၤဝဲန့ၣ်, ကလုာ်နီၣ်ဂံၢ်နီၣ်ဒွးတၢ်ဒိၣ်ဘၢန့ၣ် ပယီၤန့ၣ်ဆှၢထီၣ်ဝဲပှၤကၠိဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒီဒူၣ်ဒီထၢလၢပှၤကညီဖိကျါလီၤန့ၣ် ထီၣ်ဖိန့ၢ်မါသးပယီၤလၢပှၤကညီဖဲန့ၣ်. အခီမီန့ၣ် ပယီၤန့ၣ် ကျဲးစၢးဝဲဒ်သိးပှၤကညီတၢ်အိၣ်သးန့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်ဒ်သိးလၢ အဝဲ အ့စ့းလၢဝ့ၢ်တကူၣ်န့ၣ် ခီမီန့ၣ် ကစၢၢ်ဝဲလၢကစၢၢ်ကလိကျါန့ၣ် တၢ်အိၣ်သးန့ၣ် ကဘၣ်လဲၤသိးဝ့ၢ်တကူၣ်လီၤ, ခီမီန့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်ဘံဘူၣ် ကျဲၣ်ကျီစၢၤသၢသးလၢပယီၤယါန့ၣ်, ခီမီန့ၣ် ပတဲတၢ်ကတိၤလၢန့ၣ် ဒ်သိးလၢပကဒိၣ်ဘၢဝဲဒၣ်အဂီၢ်မးန့ၣ်တခါ. ခံခါတခါဒ်န့ၣ် တၢ်ဒိၣ်ဘၢဘၣ်ဃးလၢကျိာ်, ဒီးကျိာ်နာ်က့န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ဒိၣ်ဘၢတခါလၢ ဖးနးယါယ့ၢ်လီၤ ပှၤကညီဖိကျါန့ၣ် မ့ၢ်ကွၢ်ကဒီး နက့ၤလီၤထံဆၢကီၢ်ဆၢတစီၣ်န့ၣ်ခဲန့ၣ် ပှၤတဲပယီၤမ့ၢ်တဘၣ်ဘၣ်န့ၣ် ဖျါလၢပှၤကွၢ်ဆိကမိၣ်ဆံးဝဲဒၣ်, ပှၤတဲပယီၤမ့ၢ်တဘၣ်န့ၣ် ပာ်လၢပှၤတကွၢ်ကူၣ်သ့ဘၣ်, အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်တခါလၢ အလီၤသးဘၣ်ဒိ. ဒီးပထံၣ်စ့ၢ်ကီးလၢခိၣ်နၢ်န့ၣ် အါတက့ၢ်န့ၣ် တကၠီၣ်ဖီထီၣ်ဝဲဒၣ်ပကညီကျိာ်ဘၣ်, ပကညီပိၢ်ကျိာ်ကၠီၤကျိာ်န့ၣ် တကၠီၣ်ကီးဖီထီၣ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်, ခီမီလၢကတဲပိၢ်ကတဲကၠီၤကျိာ်န့ၣ် ဝဲတဲဝဲဒၣ်လၢပယီၤကျိာ်. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်တခါလၢ ပမ့ၢ်တဲလၢတၢ်ကတိၤလၢလၢာ်န့ၣ် တမ့ၢ်လၢ အကဲဘျုးကဲဖှိၣ်လၢပှၤကညီဖိဂီၢ်မး တၢ်ဒ်န့ၣ်, အခီမီန့ၣ် အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်တခါလၢပဘၣ်သ့ၣ်ညါမးနီၤ, အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်လၢအမၤသး. ဒီးပထံၣ်ဒၣ်လၢထံဆၢကီၢ်ဆၢန့ၣ် လၢပၢၢ်တုၤလၢဟဲတုၤလၢအမဲရကၤန့ၣ် တၢ်ရဲၣ်တဖၣ်န့ၣ်အိၣ်ဒံး, အမဲရကၤန့ၣ် ခီမီန့ၣ် တနီၤနီၤန့ၣ် မ့ၢ်တတဲဘၣ်ပယီၤကျိာ်ဘၣ်န့ၣ် အီၣ်မ့ၢ်မံတန့ၢ်အီၣ်တဝံၣ်ဘၣ်န့ၣ် အိၣ်ဒံးမး ပတီၢ်လံန့ၣ်မး. တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ဂ့ၢ်ကီတခါလၢပဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ် ပှၤကညီကဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်. အခီမီန့ၣ်မးနီၤ, ခီမီဒ်သိးလၢအမဲရကၤန့ၣ် တုၤလၢအမဲရကၤလီၤ တၢ်လၢနကဘၣ်သူအီၤန့ၣ် ကလီၤဝါကျိာ်လီၤ, ကလီၤဝါကျိာ်လၢနကစၢ်ကျိာ်, မ့ၢ်ခီမီလၢ နမ့ၢ်တမၤတၢ်နီတမံၤဘၣ် ခီမီ နမ့ၢ်တဒုးထီဒါပယီၤဘၣ် နမ့ၢ်ပာ်သးလၢနကအိၣ်ဃုာ်အီၣ်ဃုာ်တခီပယီၤဒုး နဘၣ်သူပယီၤကျိာ်ဒုးမ့ၢ်မး, တၢ်တခါန့ၣ် ဘၣ်ဘၣ်သနာ်က့ နမ့ၢ်ကွၢ်လၢပှၤကညီကျိာ်န့ၣ်လီၤဘၢ, ကလီၤဝါကျိာ်လၢကွဲးလီၤရှဲရှဲ ကျိာ်တၢ်ဒိၣ်ဘၢ, အဝဲန့ၣ်မးနီၤ, အဝဲမ့ၢ်တၢ်တခါစ့ၢ်ကီးလၢ အဝဲပတဲလဲၣ် ကဲတၢ်ဂ့ၢ်ကီမးနီၤ. ဒီးဆူညါတခါဒီး နကိးဝဲဒၣ် politicalization တၢ်ခါယတဲလၢပူၤကွံာ်ဘျီအံၤန့ၣ်, ခီမီပယီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကျဲးစၢးဝဲဒ်သိးပှၤကညီဖိန့ၣ် ကသးပ့ၤနီၣ်က့ၤအကစၢ်ထံရူၢ်ကီၢ်သဲး, ဒီးကမၤဝဲဒၣ်ပယီၤထံရူၢ်ကီၢ်သဲးသ့ၣ်တဖၣ်, အကၢ်သိးလၢကီၢ်ပယီၤ federal ကိးလၢ federal ဘၢမး democracy ဘၢမး တၢ်ရဲၣ်န့ၣ် ပယီၤထံရူၢ်ကီၢ်သဲးလိၤလိၤလီၤ, တမ့ၢ်ပှၤကညီထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဘၣ်. အဝဲန့ၣ်မးနီၤ, အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်တခါလၢ ပှၤကညီဖိဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဝဲဒၣ် politicalization ခဲန့ၣ်, ခီန့ၣ် ပှၤမၤတၢ်လၢထံဆၢကီၢ်ဆၢသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အမၤပယီၤထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဧါ, အမၤပှၤကညီထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဧါန့ၣ် အတဲတဘျီန့ၣ် ဒွးဘၣ်လီၤ. ဒီးလၢခံကတၢၢ်န့ၣ် ကိးဝဲဒၣ်လၢ culturalization ဘၣ်ဃးလၢကလုာ်လုၢ်လၢ်ထူသနူတၢ်ဒိၣ်ဘၢ. မ့ၢ်အဒိယၣ်သိးလၢပှၤကညီကျိာ်န့ၣ် ကလုာ်လုၢ်လၢ်ထူသနူတၢ်ဒိၣ်ဘၢန့ၣ် အိၣ်တဘျုးခါညါ, ဒီးယလဲၤဝဲဒၣ်လၢ တၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤတခါန့ၣ် ဒ်သိးတၢ်လီၢ်န့ၣ် ကိးဝဲလၢသီယ့ၢ်, အဝဲန့ၣ် ကဲဝဲလုၢ်လၢ်ထူသနူတၢ်ဒိၣ်ဘၢလၢတၢ်ကျိာ်သ့ၣ်တဖၣ်, ဒ်သိးခီနီန့ၣ် ကိးဝဲလၢမိၢ်ဟ့ကါန့ၣ်. အဃိန့ၣ် ဝဲပှၤကညီန့ၣ် ပကညီကျိာ်န့ၣ် ပကစၢ်အိၣ်န့ၣ် ပဘၣ်ပာ်လုၢ်ပာ်ပှ့ၤ ပကဘၣ်သူအီၤ. မ့ၢ်ထံလူၤသၣ်ဃီန့ၣ် ထံလူၤသၣ်ကၠီၣ်အီၤန့ၣ် ကိးဝဲယၤလဲၤသ့ၣ်ညါဝဲထံၣ်အဃိန့ၣ် ပယီၤကျိာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒိၣ်ဘၢပှၤကညီကျိာ်လၢလုၢ်လၢ်ထူသနူမ့ၢ်ဂ့ၤမးနီၤ. အဃိန့ၣ် တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ပှၤကညီဖိလၢကဘၣ်ဟံးဃာ်ဝဲဒၣ် ဒီးပကဘၣ်ဟံးဃာ်ဝဲလိၤလိၤ ဒီးပကဘၣ်ဟံးဃာ်ပှၤကညီကျိာ်သ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ပကဘၣ်မၤလီၤ. ဒီးတၢ်ဝဲန့ၣ်ဒိးသးလၢခိၣ်နၢ်ဖီခိၣ်လီၤ. ခိၣ်နၢ်န့ၣ် ကဲခိၣ်နၢ်တဂၤန့ၣ် ကဲပှၤခိၣ်ပှၤနၢ်န့ၣ် မ့ၢ်မၤဂ့ၤအထံဖိကီၢ်ဖိ ဒီးမ့ၢ်မၤဂ့ၤအကမျၢၢ်န့ၣ်ဒီး ကမၢပိာ်အခံလီၤ. ခိၣ်နၢ်မ့ၢ်တမၤဘၣ်ဒီး ကမျၢၢ်န့ၣ်တပိာ်အခံဘၣ် ဒီးကမျၢၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကမၤဒ်သိးခိၣ်နၢ်မၤဝဲလီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်တခါလၢပဘၣ်သ့ၣ်ညါမးနီၤ. အဝဲန့ၣ် တၢ်တခါလၢပယီၤသူဝဲဒၣ်ဒီးပယီၤမၤဝဲဒၣ်, ပယီၤန့ၣ် အသ့ၣ်ညါဝဲပှၤကညီဖိအံၤန့ၣ် အမ့ၢ်ဒုးန့ၣ်ပယီၤန့ၣ် ဒုးဝဲတန့ၢ်ဘၣ်. ဒီးပယီၤနာ်က့သ့ၣ်ညါဝဲယၤမ့ၢ်ဒုးပှၤကညီနာ်က့န့ၣ် ဒုးလၢမၤသံလၢကၠီဘျီ မၤသံသ့အဃိန့ၣ် တၢ်လၢပယီၤမၤဝဲဒၣ်န့ၣ် population overwhelm ခီမီ ထံဖိကီၢ်ဖိတၢ်ဒိၣ်ဘၢ, ပယီၤကလုာ်တၢ်ဒိၣ်ဘၢ, တမ့ၢ်လၢကလုာ်ဒိၣ်စိဘၣ်, ဒိၣ်ဘၢ, တမ့ၢ်လၢပှၤဒိၣ်စိ, မ့ၢ်ဒိၣ်ဘၢဝဲဒၣ်. မ့ၢ်ဒိၣ်စိဒီးဒိၣ်ဘၢန့ၣ် တဒ်သိးဒံးဘၣ်. မ့ၢ်လၢဒိၣ်စိဃီဒုန့ၣ် ခီမီန့ၣ် ပှၤကမၤနၢၤအီၣ်ဃီနၤ, ပှၤကပၢနၤ, ပှၤကပြးနၤ, ခီမီနကဘၣ်အိၣ်လၢဖီလာ်. မ့မ့ၢ်လၢဒိၣ်ဘၢဃီဒုန့ၣ် ခီမီပှၤလုၢ်ဘၢကွံာ်နၤဒ်သိးနကကဲထီၣ်ဝဲပှၤဝဲန့ၣ်, အဝဲန့ၣ် ခီမီဒ်သိးလၢနကစၢ်န့ၣ်ကလီၤမၢ်ဝံၤ ပှၤကွၢ်စူၣ်နၤတဖျါလၢၤဘၣ် ဒီးကကဲထီၣ်လၢပှၤ နကကဲထီၣ်ကဘျီန့ၣ် မ့မ့ၢ်နီၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဒိၣ်ဘၢဒံးဘျီန့ၣ် မ့ၢ်ဒိၣ်ဘၢဘုလီၤန့ၣ် နကွၢ်လီၤမ့ၢ်အီၤန့ၣ် ဘုကျါန့ၣ်တဖျါလၢၤဘၣ်. ဖျါက့ၤနီၣ်လဲၤလဲၤလီၤ ဝဲဒၣ်လၢဒိၣ်ဘၢဝဲန့ၣ်, အဝဲန့ၣ်တၢ်လၢပယီၤမၤဝဲဒၣ်. ဒီး language restriction ခီမီဒ်သိးပှၤကညီကျိာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပိၢ်ကျိာ်ကၠီၤကျိာ်ဒ်သိးကလီၤမၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပယီၤန့ၣ်သိလီၤကျိာ်, ဒီးအကျါဝဲန့ၣ် လီၤဆီဒ်သိး ခ့အဲၣ်ယူၣ်န့ၣ် သိလီၤဂာ်ဒီးပယီၤကျိာ် မ့ၢ်ဧါ. ခီမီန့ၣ် အဝဲန့ၣ် ဒီးပှၤတနီၤန့ၣ်တဲသးလၢသးဂဲၤလိာ်တၢ်လၢသးပှၤကလုာ်အဂီၢ် သးမၤတၢ်လၢကလုာ်လုၢ်လၢ်ထူသနူ တဲထဲပယီၤကျိာ်လီၤ. အဝဲန့ၣ် နမ့ၢ်တဲထဲပယီၤကျိာ်ယါဘျီန့ၣ် အတမ့ၢ်လၢမၤလၢကစၢ်လုၢ်လၢ်ထူသနူတမ့ၢ်ဘၣ်, အဝဲန့ၣ်မၤဒၣ်ဝဲဒၣ်ပယီၤလုၢ်လၢ်ထူသနူန့ၣ် ကဲထီၣ်ကဒါလၢ culturalization လံ, ပယီၤ culturalization လၢကျိာ်န့ၣ်ကလီၤ ဒီးထံရူၢ်ကီၢ်သဲးန့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်တခါလၢပှၤကညီကဘၣ်နၢ်ပၢၢ်ဝဲ ဒီးကဘၣ်မၤလိအါထီၣ်ဒီးဃုသ့ၣ်ညါထီၣ်. ယဲဒၣ်အံၤဒ်သိးယသ့ၣ်ညါအသိးဒီး ဟ့ၣ်ခီဟ့ၣ်နီၤသုလီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်တခါ ဒီး ခိၣ်နၢ်တဂၤလၢယအဲၣ်ဒိးတဲ အဝဲဒၣ်လၢ ခိၣ်နၢ်န့ၣ် ယဟးကွၢ်တဘျုးဂၤညါဒီဒူၣ်ဒီထၢယါ ခိၣ်နၢ်န့ၣ်အိၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢန့ၣ် ခိၣ်နၢ်တဂၤဒုဒီး ယမ့ၢ်တဲဒုဒီး ပှၤကဆိၣ်ယၤဒီး ယသ့ၣ်ညါလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်ဆိၣ်တၢ်တလိၣ်ဘၣ် ပှၤကဆိၣ်ယၤ ပှၤကတဲယၤကလုာ်ကလုာ်န့ၣ် တအိၣ်တဲစိးခဲလီၤ ယတူၢ်လိာ်သ့လီၤ. ဘၣ်မနုၤလဲၣ် တၢ်လၢဘျီခီၣ်လၢတၢ်လၢအလီၤတဲန့ၣ် နဘၣ်တဲလီၤမ့ၢ် တၢ်လၢတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီန့ၣ် နဘၣ်တဲလီၤ. ခိၣ်နၢ်တဂၤလၢခဲခဲလၢပကိးလၢဖုနၢၤဒါ ဖုနၢၤဒါအံၤန့ၣ် ကဲပှၤတဂၤလၢ ဒီး ပနယနၢ်ပၢၢ်စ့ၢ်ကီးလၢပှၤမၤသကိးတၢ်ဒီးရၢၢ်နာ်ဂ့ၤန့ၣ် တဲအီၤယံၤဒီး အဝဲနာ်ဂ့ၤဒီးကနၣ်ဝဲဒၣ်က့လီၤ. ဖုနၢၤဒါလဲၤအိၣ်လၢဘီကီးန့ၣ် လဲၤအိၣ်ဖှိၣ်ဒီးတဲသကိးတၢ်ဒီး ကညီဖိသ့ၣ်တဖၣ်အကျါန့ၣ် သူဝဲကညီကၠီၤကျိာ်, တဲကညီကၠီၤကျိာ်ဒီး လၢန့ၣ်ဘၣ်ကၠီၤန့ၣ် ခီဖျိတဲကညီကၠီၤကၠီၤဒီး ကညီပှိၢ်တနီၤနီၤန့ၣ် တနၢ်ပၢၢ်ကၠီၤဘၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး အဝဲပှၤမၤန့ၢ်ပှၤတဲကဒါလၢ အဝဲ ကညီပှိၢ်ကျိာ်, အဃိန့ၣ်ဒီး ပကနၣ်တစဲးဖိဖဲ ပအိၣ်လၢကီၢ်ပူၤ လၢတၢ်ကီတၢ်ခဲအဆၢကတီၢ်, ပကန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤလၢကၠီၣ်တဲာ်အဂီၢ်ဒ်သိး ကဟဲဘၣ်ဘျ့ဘျ့ဆှီဆှီအဂီၢ်န့ၣ်ဒီး တဂီၤညါပမ့ၢ်ထံၣ်လိာ်သးဒီးပှၤတမှံၤဒီး ပကတဲသကိးမးနီၤ. အဃိဒီး ပအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ဖီၣ်ရၢၢ်ဖၢၣ် ပကသီထီၣ်လၢတခါအံၤဒီး ပဖျိမူယဲ ဒုးကနၣ်သုထဲအံၤလီၤ. အဝဲန့ၣ် ကဲဝဲခိၣ်နၢ်တဂၤလၢပာ်လုၢ်ပာ်ပှ့ၤကစၢ်ကျိာ် အအံၤမ့မ့ၢ် တမ့ၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲဆံးဆါ KNU ဘၣ်. မ့မ့ၢ် KNU န့ၣ် KNU ကတဲတဘျီဃီလၢပယီၤကျိာ်လီၤ. မ့ၢ်တဲလၢပှိၢ်န့ၣ် ပှိၢ်ကနၣ်သ့ဘၣ်, မ့ၢ်တဲကၠီၤကၠီၤကနၣ်တသ့ဘၣ်. အဝဲန့ၣ်ကတဲတဘျီဃီလၢပယီၤကျိာ်လီၤ. အဃိန့ၣ် အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်တခါလၢလီၤဆီလိာ်သးဖးဒိၣ်ဒီး ဖုနၢၤဒါန့ၣ် ပှၤတဲအီၤလၢခီမီဒီး ပကသူၣ်ထီၣ်ပကစၢ်ထံပကစၢ်ကီၢ်ဒၣ်ဝဲ, ပကအိၣ်မူဒ်သိးထံကီၢ်တဘ့ၣ်တဘ့ၣ်ဖုန့ၣ် ပကဘၣ်ပာ်ဒိၣ်ဒၣ်ပကစၢ်ကျိာ်လီၤ. ခီမီန့ၣ် ပှိၢ်ကျိာ်ကၠီၤကျိာ်န့ၣ် ပကဘၣ်သူကီး ပကဘၣ်နီၣ်ဂံၢ်တၢလီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်တခါလၢအမၤဝဲဒၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်လၢလီၤကွၢ်လိကွၢ်ဒိလီၤမးနီၤ. မ့မ့ၢ်ခိၣ်နၢ်လၢဂၤ မ့ၢ် KNU ဒ်လၢအီၣ်ထီၣ်ကီၢ်ပူၤန့ၣ် ပယီၤကျိာ်တဘျီဃီလီၤဝဲဒၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်တဲတၢ်ကတိၤလၢ တမ့ၢ်လၢတမ့ၢ်ကိးဂၤဒဲးဘၣ်နာ်ဂ့ၤ ပတဲလၢအမျးကယၤ 70 မးနီၤ. KNU န့ၣ် အမျးကယၤ 70 န့ၣ် မ့ၢ်တတဲဘၣ်ပယီၤကျိာ်ဘၣ်န့ၣ် မံတန့ၢ်အီၣ်တဝံၣ်ဘၣ်မး. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်တခါလၢ ဒီးပှၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤဒ်န့ၣ် ဒီးပမ့ၢ်ကွၢ်လၢကီၢ်သူလ့ၤပဒိၣ်ဟီၣ်ကဝီၤနာ်ဂ့ၤန့ၣ် ပှၤလၢအတဲဝဲဒၣ်ပှိၢ်ကျိာ်ကၠီၤကျိာ်တဘၣ်ဘၣ်န့ၣ် ပှၤဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါဒီးပှၤသိၣ်လိအီၤလၢ ပှၤကတဲအီၤလၢသုကဘၣ်တဲပှိၢ်ကျိာ်ကၠီၤကျိာ်တဘၣ်ဘၣ် သုကဲကညီဖိမး. အစှၤကတၢၢ်န့ၣ် တၢ်လၢနကသူၣ်ထံသံကီၢ်န့ၣ် နကဘၣ်ဒိးန့ၢ်သးလၢ ပှၤတကလုာ်ပှၤတဖုတၢ်တီခိၣ်ရိၣ်မဲမး ခီမီဒီး မ့ၢ်လၢနတၢ်လီၢ်န့ၣ် ကလုာ်လၢအဂၤဒၣ်ကအိၣ်ဒီဒူၣ်လီၤ. ကလုာ်လၢအဂၤဒၣ်ကအိၣ်ဒီဒူၣ် ပတဲလၢယိၤအီၤဒီးကအိၣ် ပယီၤအီၤဒီးကအိၣ် တလၢာ်ကအိၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် တၢ်လၢတၢ်သူၣ်ထံကီၢ်န့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်ဒီးကျိာ်တခါလၢကကဲဝဲဒၣ်ခၢၣ်စးလၢပှၤအါဂၤအဂီၢ် တမ့ၢ်လၢတၢ်မၤန့ၢ်ဆူၣ်ဖီခိၣ်ဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် နကဘၣ်သ့ၣ်ညါဒီးကျိာ်ကဘၣ်အိၣ်ဝဲန့ၣ်မး. အဝဲန့ၣ်ဒီးမ့ၢ်ဒၣ်လၢဖုနၢၤဒါမၤဝဲဒၣ် ဒီးပှိၢ်ကျိာ်ကၠီၤကျိာ်န့ၣ် အတကဲတၢ်ဂ့ၢ်ကီဘၣ် မ့ၢ်ဝဲလဲၣ် တဲလၢပှိၢ်ဂ့ၤ တဲလၢကၠီၤဂ့ၤ အတကဲတၢ်ကဲဒၣ်ပှၤကညီကျိာ်ဒ်ခဲလၢာ်လီၤ. ပှၤကညီကျိာ်ဒ်တမ့ၢ်အိၣ်ထဲပှိၢ်ထဲကၠီၤတခါဘၣ်မး အခီမီန့ၣ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး အဝဲန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်တခါလၢတၢ်ကၠီကဖီထီၣ်ဝဲဒၣ်အကစၢ်ကျိာ် ဒီးအဝဲမး အဃိန့ၣ်ဒီး တဘျီဃီန့ၣ် ပမ့ၢ် ယနၢ်ဟူလၢယမ့ၢ်ဟးကွၢ်ဒၣ်ပှၤတဲအါန့ၣ်နီၤ နၤန့ၣ် ပှၤကညီဧါ တဲဝဲဒၣ် နမ့ၢ်တဲကၠီၤန့ၣ်မး နကိးဝဲဒၣ်လၢပှၤကညီ အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်လၢကမၣ်လီၤ. မ့ၢ်လၢ ပှိၢ်ဂ့ၤကၠီၤဂ့ၤန့ၣ် ကဲဝဲကညီခဲလၢာ်လီၤ. တၢ်လၢကၠီၤတၢ်ကတိၤလၢကညီစံးယါန့ၣ် ပၢ်ဒီးပှိၢ်ယီၤဒီးကၠီၤယီၤဒီးတီသူယီၤဒီး ဒီးမၤန့ၢ်ပှၤဒီး တၢ်န့ၣ်ပၢ်တဘျုးခါညါမးနီၤ ယတဲလၢအပူၤကွံာ်န့ၣ် အဃိန့ၣ်ဒီး အခီမီန့ၣ် တဘျီဃီန့ၣ် နမ့ၢ်တဲလၢကၠီၤ, နမ့ၢ်တဲလၢကၠီၤမးန့ၣ် နကဲပှၤကညီ, နမ့ၢ်တဲလၢပှိၢ်န့ၣ်ဖျါလၢနတကဲပှၤကညီ, ဒီးတတဲဝဲ နတကဲဝဲကညီမး, ဝဲတၢ်တခါမ့ၢ်တၢ်လၢကမၣ်မးနီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး ပှၤကညီဖိကျါန့ၣ် တၢ်သိၣ်လိမၤလိဘၣ်ဃးလၢကလုာ်ဂ့ၢ်ဝီန့ၣ် ပတဲလၢတၢ်လီၤလိၣ်လီၤကးအိၣ်ဖးဒိၣ်ညါ, မ့ၢ်ဝဲလၢပှၤလၢတမၤလိဘၣ်ဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး နမ့ၢ်တဲဝဲဒၣ်ပှိၢ်န့ၣ် ဖျါလၢပှၤပှိၢ်န့ၣ် တကဲဝဲကညီကလုာ်ဘၣ်, ယၤန့ၣ်မးနီၤ, တၢ်အိၣ်သးန့ၣ် ဖျါယၤန့ၣ်အိၣ်မးတနီၤန့ၣ်, နီၢ်ကီၢ်န့ၣ် တၢ်လၢတၢ်ကတိၤကညီစံးဒၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်ပှိၢ်ယီၤကၠီၤယီၤ, ဘၣ်ဃးလၢကညီကလုာ်န့ၣ် ဘၣ်ထွဲကီၢ်တိၣ်ဒဲးလီၤ. အဃိန့ၣ် တၢ်မၤဒုး တၢ်လၢကၠီၤကျိာ်ဒုးန့ၣ် ပှၤတဲဝဲအါ, ပှၤတဲဝဲအါဒီးပှၤသူဝဲအါ, ဒီးလၢကၠီၤကျိာ်န့ၣ် အါတက့ၢ်တၢ်သိၣ်လိအီၤလၢကၠိလၢကီၢ်, အဝဲအဃိန့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢပှိၢ်ကျိာ်ဒီး တၢ်သိၣ်လိအီၤလၢကၠိလၢကီၢ်ဒီးကဲတၢ်ဂ့ၢ်ကီအဃိန့ၣ်, ဒ်သိးလၢကီၢ်သူလ့ၤပဒိၣ်အီၤဒုးဒီး ပှၤလၢသ့ၣ်ညါသ့ၣ်ခိးသ့ၣ်တဖၣ်အီၤဒုးဒီး ပကျဲးစၢးတဲအီၤလၢ ခီမီလၢကီၢ်သူလ့ၤကၠိန့ၣ် နမ့ၢ်ဒုးအိၣ်ထီၣ်န့ၣ် ကဘၣ်သိၣ်လိဒီးပှိၢ်ဒီးကၠီၤ, ပယီၤကျိာ်န့ၣ် တလိၣ်သိၣ်လိဘၣ်. ပှၤလၢမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးမၤလိပယီၤကျိာ်ဒီး ဟးဃုမၤလိဝဲဘၣ်လီၤ. ပယီၤန့ၣ်အိၣ်ဒီးအထံအကီၢ်, အိၣ်ဒီးအထံအကီၢ် အိၣ်ဒီးကီၢ်ခိၣ်ကီၢ်နၢ်လၢာ်လံ, နတလိၣ်ကိၢ်န့ၢ်ပယီၤအဂီၢ်ဘၣ်, နဘၣ်ကိၢ်န့ၢ်လၢ ပကညီအဂီၢ်, ပှၤပကညီပှိၢ်ကျိာ်ကၠီၤကျိာ် ခဲခဲန့ၣ် အိၣ်ဝဲပှၤသူဝဲပှိၢ်ကၠီၤကျိာ်လီၤ. ပှိၢ်ကျိာ်န့ၣ် လီၤဘၢဖးနးလံ ကၠီၤကျိာ်န့ၣ်ဒီး တုၤလၢကၠီၤကျိာ်မ့ၢ်လီၤမၢ်လီၤန့ၣ် ပှၤကညီတၢ်န့ၣ်အကတၢၢ်လီၤမး, ကညီကလုာ်န့ၣ်အကတၢၢ်ဖဲန့ၣ်လီၤ. တၢ်ပှၤတဲဝဲဒၣ် ကျိာ်လီၤမၢ်ကလုာ်လီၤမၢ်ဒီး မ့ၢ်ဧါ. အဃိန့ၣ်ဒီး ပထံၣ်လၢခဲအံၤ ဒီးပမ့ၢ်လဲၤကွၢ်စ့ၢ်ကီးလၢ အခဲကီန့ၣ် ကပျးန့ၢ်သုတခါ မ့ၢ်လဲၤကွၢ်သိးလၢ KNU တမ့ၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲဆါ KNU ဒီးအဝဲန့ၣ် မ့ၢ်လဲၤကွၢ်သိးလၢ KNU အတၢ်န့ၣ် အပှၤတဲလီၤတၢ်န့ၣ် တဲထဲပယီၤကျိာ်လဲၣ်လဲၣ်လီၤ. ပယီၤကျိာ်မ့ၢ်တကးဘၣ် သိၣ်လိဘၣ်လၢပှၤတဲ, ပှၤသိၣ်လိဘၣ်လၢပှၤကမၤလိပယီၤကျိာ်ဃီဒံး, ယထံၣ်န့ၣ်. အဝဲန့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်လၢအကဲဘျုးကဲဖှိၣ်လၢပပှၤကလုာ်အဂီၢ်ဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပဘၣ်နၢ်ပၢၢ်လၢ ပမ့ၢ်ပာ်သးလၢပအိၣ်ဒီးကစၢ်ထံကစၢ်ကီၢ်န့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်လၢအကဲဘျုးကဲဖှိၣ်ဘၣ်. နမ့ၢ်ပာ်သးလၢနကအိၣ်တကိးတကိးဒီးပယီၤဒီး နကအိၣ်လၢပယီၤ အတၢ်ပၢတၢ်ပြးဖီလာ်ဒီး နမၤလိပယီၤကျိာ်ဒီး အဂ့ၤလီၤမး, မ့ၢ်တၢ်လၢအဘၣ်လီၤ. မ့ၢ်မ့ၢ်လဲၣ် ဒ်သိးလၢပှၤအိၣ်လၢထံဂၤကီၢ်ဂၤန့ၣ် အဘၣ်မၤလိကလုာ်ဂၤကျိာ်လီၤမး. ပာ်ယသးပှၤကညီဟဲပာ်သးလၢကအိၣ်လၢအမဲရကၤဒီး ဘၣ်မၤလိကလီၤဝါကျိာ်, နလဲၤအိၣ်လၢပှၤကီၢ်န့ၣ် ဘၣ်မၤလိပှၤကျိာ်န့ၣ်. ဒ်သိးပှၤလၢအိၣ်လၢ Norway ရဲၣ်ဒီး မၤလိ Norway ကျိာ်န့ၣ်, လဲၤအိၣ်လၢ Sweden ရဲၣ်န့ၣ် မၤလိ Sweden ကျိာ်, နလဲၤအိၣ်လၢပှၤကီၢ်န့ၣ် ဘၣ်မၤလိပှၤကျိာ်. အဃိန့ၣ် ပှၤလၢအမၤလိပယီၤကျိာ်ရဲၣ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ် တၢ်ပာ်သးအိၣ်လၢ ကအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢပယီၤကီၢ်ပူၤမး. မ့ၢ်န့ၣ် ခီဖျိမၤလိပယီၤကျိာ်ဝဲန့ၣ်. နဂီၢ်ဒုဒီး သုမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးအိၣ်လၢသုကစၢ်ထံကစၢ်ကီၢ်န့ၣ် သုဘၣ်မၤလိသုကစၢ်ကျိာ်, ပှိၢ်ကျိာ်ကၠီၤကျိာ်န့ၣ် သိၣ်လိမၤလိ တသ့ဖဲသ့မ့ၢ်ဧါ. အဃိန့ၣ် ယဲဒၣ်အံၤတထီၣ်ဘၣ် ယထီၣ်ကၠိနာ်ဂ့ၤန့ၣ် ပှိၢ်ကျိာ်ကၠီၤကျိာ်န့ၣ် ပှိၢ်ကျိာ်န့ၣ် ယတမၤလိဘၣ်ဘၣ်, အိၣ်ဒၣ်ယတမူတကိးသိၣ်လိယၤ တကဲးတမှဲၤန့ၣ် ယဖးဘၣ်လၢဖျၢၣ်န့ၣ်ဖျၢၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဆီဒၣ်ပိာ်မုၣ်ထီၣ်မးနီၤ, ပိာ်မုၣ်ထီၣ်ပိာ်မုၣ်နုာ်ဂ့ၤန့ၣ် ယဖးဘၣ်လၢခိၣ်ဖျၢၣ်ခီၣ်ဖျၢၣ်ယၤနီၤ, တၢ်ပတမၤလိဘၣ်နီတဘျီအိၣ်, ပတထီၣ်ဘၣ်ကၠိဒီး အိၣ်ပဖးမၤလိဂ့ၤလၢပတမူတကိးအိၣ်လၢထံၣ်လၢနထံၣ်ဒီး ခီမီန့ၣ် အကဲဝဲတၢ်ဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ်တခါမး, အစှၤကတၢၢ်န့ၣ် ကၠိကိးဖျၢၣ်ဒဲးန့ၣ် တၢ်မ့ၢ်သိၣ်လိဝဲပိာ်မုၣ်နုာ်ပိာ်မုၣ်ထီၣ်န့ၣ် အစှၤကတၢၢ်တုၤဖဲယဲၢ်တီၤန့ၣ် တၢ်ဂ့ၢ်ကီဒိၣ်ဘၣ်, ပှိၢ်ဒီးကၠီၤန့ၣ် အထီၣ်ဒီးအလီၢ်လီၤ. နမ့ၢ်မၤလိတုၤလၢယဲၢ်တီၤန့ၣ် ယမၤလိဘၣ်ကၠီၤကျိာ်န့ၣ် ကးဒိၣ်ကးဂီၤန့ၣ် တုၤဖဲယဲၢ်တီၤလီၤ. ယလဲၤအိၣ်ကၠိခါန့ၣ် ပှၤသိၣ်လိဝဲကးဒိၣ်ကးဂီၤလၢကၠီၤကျိာ်န့ၣ် တုၤဖဲယဲၢ်တီၤ ဃုတီၤခီမီ ယဲၢ်တီၤဃုတီၤထဲန့ၣ်လီၤ. ဒီးယတဲ ယကနၣ်မး ယဖးတဘၣ်ယမၤတဒိၣ်တဆံး ခီမီန့ၣ် တၢ်လၢနကစၢ်ကျိာ်န့ၣ် နမ့ၢ်မၤလိဘၣ်လၢယဲၢ်တီၤဃုတီၤန့ၣ် okay လီၤမးန့ၣ် အခီမီန့ၣ်, အခီမီဒီး ပမ့ၢ်ကွၢ်က့ၤလၢတၢ်ကဝီၤကသ့ပတီၢ်ထီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အါတက့ၢ်လၢတၢ်ဘၣ်သူဝံၤလၢကလီၤဝါကျိာ်လီၤမး အခီမီန့ၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ်ဒ်န့ၣ် မၤသ့လီၤမး ကစၢ်ကျိာ်ဒၣ်ဝဲဒ်သိးလၢ ပှိၢ်ကျိာ်စီၤကျိာ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်လၢအရ့ဒိၣ်တခါဒီး လၢပယီၤကျိာ်န့ၣ် လီၤဆီဒၣ်ယသးလၢယအဲၣ်ဒိးတဲလၢကီၢ်သူလ့ၤပဒိၣ်န့ၣ် ပယီၤကျိာ်န့ၣ် ကဘၣ်တၢၢ်ကွံာ်ဝဲလီၤမး, အခီမီန့ၣ် အဝဲန့ၣ် ကဘၣ်သူဝဲဒၣ်ပှိၢ်ကျိာ်စီၤကျိာ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ်အနီၣ်ဂံၢ်တၢ လီၤ. အဝဲန့ၣ် တၢ်ယအဲၣ်ဒိးတဲဘၣ်ဃးလၢတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤမးနီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး ပထံၣ်ဘၣ်လၢပဖုနဒါန့ၣ် လဲၤထီၣ်လၢဘီကီးဒီးတဲဒၣ်ဒီးသူဝဲဒၣ်လၢကညီစီၤကျိာ်လီၤ. ပကညီဖိ ကညီလၢပှိၢ်ကျိာ်ပှိၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ကနၣ်စီၤတသ့ယၤအဃိဒီး အဝဲတၢ်တဲန့ၢ်က့ၤအီၤလၢပှိၢ်ကျိာ်ဒီး အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်လၢအဂ့ၤဖးဒိၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်ဒီးမ့ၢ်တၢ်လၢအဂ့ၤဒီး တၢ်လၢပှၤကြၢးမၤဝဲလီၤမး. ပမ့ၢ်တမၤဘၣ်န့ၣ် အတကဲထီၣ်လၢၤဘၣ်. မ့ၢ်လဲၣ် ပမ့ၢ်သူဝဲဒၣ်ပယီၤကျိာ်န့ၣ် မၤသးဒ်သိးလၢပဟ့ၣ်ဝဲဒၣ်ပယီၤန့ၣ် အလီၢ်အလၤ, မၤဒ်သိးလၢပပာ်ဒိၣ်ပာ်ထီပယီၤ ဒီးမၤဒ်သိးလၢပဘါထီၣ်ဝဲဒၣ်ပယီၤမး. ပမ့ၢ်သူဝဲပယီၤကျိာ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်လၢအဘၣ်ဘၣ်. ဒီးတၢ်သူဝဲဒၣ်ကညီပှိၢ်ကျိာ်စီၤကျိာ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်လၢအဂ့ၤကတၢၢ်လီၤ. ဒီး ယထံၣ်လၢတၢ်မၤန့ၣ်ဒုး ဖးဂ့ၤညါ တၢ်တဘျီညါဒုး ဘၣ်ဃးလၢတၢ်တဲလီၤတၢ်တဝီန့ၣ်ဒုး အဝဲဒၣ်တဲဝဲဒၣ်လၢပှိၢ်ကျိာ်စီၤကျိာ်ဒီးအဝဲန့ၣ် တၢ်လၢတူၢ်လိာ်သ့မးနီၤ. အဃိဒီးပမ့ၢ်ကွၢ်လၢပှၤတီခိၣ်ရိၣ်မဲလၢအဝဲတခီပၤန့ၣ်ဒုး လဲၤတလိၣ်လိၣ်လိၣ်ဒီးဘၣ်တဲပယီၤကျိာ်, လဲၤတလိၣ်လိၣ်ဘၣ်တဲပယီၤကျိာ်လီၤ. ဒီးမ့ၢ်တတဲပယီၤကျိာ် ပှၤတဲပယီၤ တိုင်းရင်းသား ပှၤသူပယီၤတၢ်ကတိၤ, တၢ်ဝဲန့ၣ်ပယီၤတၢ်ဒိၣ်ဘၢတၢ်ကတိၤ, တၢ်လၢတၢ်ကတိၤ တိုင်းရင်းသား ကိးလၢ ethnic န့ၣ် တၢ်ဒိၣ်ဘၢတၢ်ကတိၤ, ပယီၤန့ၣ်ဒ်သိးဒိၣ်ဘၢပှၤကညီကန့ၢ်ဂီၢ်န့ၣ် သူဝဲတၢ်ကတိၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်. အဃိန့ၣ် တၢ်ကတိၤ တိုင်းရင်းသား ethnic န့ၣ် လ့ၣ်တက့ၤပှၤဘၣ်သူပှၤကညီဖိ. ခီမီ မ့ၢ်ကွဲး Karen န့ၣ် Karen လီၤ, ကွဲးလီၤ Karen တတိၢ်ကဲလံ. မ့ၢ်ကညီမတၤဒ်လဲၣ် ကွဲးလီၤမ့ၢ်လၢ ကညီဒီးကညီလီၤ, တလိၣ်ကွဲးဒီး ethnic ethnic နီတမံၤဘၣ်. အဝဲန့ၣ် ကွဲးလီၤလိၤလိၤယါန့ၣ်ကဲလီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်တခါလၢ ထံရူၢ်ကီၢ်သဲးန့ၣ် ပဘၣ်နၢ်ပၢၢ်အီၤ. ပမ့ၢ်ကွဲးယါန့ၣ် ခီမီန့ၣ် ပတူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ်ပယီၤတၢ်ပၢတၢ်ပြး, ဒီးခီမီန့ၣ် ပအဲၣ်ဒိးအိၣ်လၢပယီၤတၢ်ပၢတၢ်ပြးအဖီလာ်မးဝဲန့ၣ်. ဒီးလီၤဆီဒၣ်တၢ်လၢပှၤမၤအီၣ်ပယီၤထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဘၣ်န့ၣ် ဟးဃုန့ၢ် တၢ်ကတိၤဖျၢၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟးလိာ်ပၢလီၤယါန့ၣ်မး. အဃိန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်တခါလၢ လီၤသးအုးစ့ၢ်ကီးလီၤ. နဂီၢ်ဒုဒီး ပဘှီဘၣ်န့ၣ် ပှၤအါဂၤမ့ၢ်ဘှီတကိးန့ၣ် တကဲထီၣ်သးသ့န့ၣ်, နမ့ၢ်တဘှီဘၣ်ဒုတန့ၢ်ဘၣ်မးတၢ်ဒ်န့ၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး ပှၤလၢအအိၣ်ဒီးတၢ်စိတၢ်ကမီၤမး ပတဲဒၣ်န့ၣ်, တဲဒိပှၤလၢအိၣ်ဒီးတၢ်စိတၢ်ကမီၤ အိၣ်ဒီး တၢ်စိတၢ်ကမီၤတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်ဒ်န့ၣ် မ့ၢ်ဘှီတကိးဝဲန့ၣ်မး. မ့မ့ၢ်ယသးလၢ ပှၤတဲဝဲဒၣ်လၢ YouTube Facebook ဒု ဘှီတၢ်တန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ဒ်န့ၣ်ဒု, အိၣ်ဒီးတၢ်လၢတဲဟ့ၣ်ခီဟ့ၣ်နီၤတဒိၣ်တဆံးဒီးတဲ ကလီကလီလၢ awareness မးနီၤ, ကမီၤန့ၣ် ကန့ၣ်လီၤ. အိၣ်ဒၣ်လၢတၢ်ဟ့ၣ်ခီဟ့ၣ်နီၤ, တၢ်ဒုးသ့ၣ်ညါနၢ်ပၢၢ်, တၢ်တဲ မ့ၢ်တဲလဲၣ် တၢ်တဲနၢ်ဟူနၢ်သါယါန့ၣ်မး တဲတၢ်ကတိၤလၢ ပှၤတဲလၢပှၤကညီကျိာ်လၢယါန့ၣ်မးနီၤ. အဃိန့ၣ် တနံၤညါဒုကတဲပှဲၤအံၤလီၤ. ဒီးမ့ၢ်တၢ်တခါလၢအဲၣ်ဒိးဟ့ၣ်ခီဟ့ၣ်နီၤ, ယထံၣ်လၢအရ့ဒိၣ်လီၤ. မ့ၢ်ဝဲလဲၣ်ဒ်သိးယတဲမုၢ်ကီၢ်လီၤ, ဝဲန့ၣ် သုးက့ယဲၢ်ဒု တမ့ၢ်ထဲသုးက့ယဲၢ်တဘ့ၣ်ဘၣ်, ကွၢ်မ့ၢ်တလဲၤလၢထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ဘၣ်န့ၣ် ခါဆူညါန့ၣ် အထံကျိဝၢ်ခီန့ၣ် အကိးဆၢလိာ်သးန့ၣ် ကသီၣ်ကဝဲတပၤ ကသီၣ်လၢယိၤကျိာ် ဝဲတပၤ ကသီၣ်လၢပယီၤကျိာ်န့ၣ် အလီၤတံၢ်လံဝဲန့ၣ် တကမၣ်လၢၤဘၣ်. မ့ၢ်လဲၤလၢထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့မးန့ၣ် ကနၢ်ဟူက့ၤပှိၢ်ကျိာ်ကၠီၤကျိာ်လီၤဝဲန့ၣ်. အယသးသုးက့နွံန့ၣ် နအိၣ်ထံဝၢ်ခီန့ၣ် ခဲခဲဒုးကိးဆၢလိာ်သး ဟူပူၤထံပူၤတံၢ်ဒ်လၢပှၤကညီကျိာ်န့ၣ်, လၢခါဆူညါန့ၣ် ဒ်သိးကျိၣ်ယဲၢ်လံမီၤပၢၤခိၣ်တၢ်န့ၣ် လဲၤဝဲတဲထဲပယီၤကျိာ်ဖးဖး, ကွဲးလီၤစဲးဘီးထဲပယီၤကျိာ်လဲၤလဲၤလီၤဝဲန့ၣ်. မ့ၢ်န့ၣ် ဆူညါဒီးနံၣ် 100 န့ၣ် ပယီၤလဲၤလဲၤလီၤ. ဒီးလၢယိၤကီၢ်တပၤန့ၣ် အလီၤဆီမနုၤ အိၣ်ယိၤလီၤဒီး, မ့ၢ်ဆူညါနံၣ် 100 န့ၣ် ယိၤလဲၤလဲၤလီၤ. အဃိန့ၣ် သူၣ်ဘီၣ်သးစၢ် သူၣ်ဘီၣ်သးစၢ်ဖိဒုးဝဲသၣ်လၢဒိၣ်ထီၣ်ခဲအံၤ 7 နံၣ် 8 နံၣ် နံၣ် 10 ဘျဲၣ်ဂၤန့ၣ် က့ၤဝဲ လၢထံဆၢကီၢ်ဆၢန့ၣ် တဲပယီၤကျိာ်ဖးဖးလီၤ. အိၣ်ယိၤကီၢ်ဒၢန့ၣ် က့ၤဂီၤလၢပှၤကညီကျိာ်ဘၣ်န့ၣ် တဲပယီၤကျိာ်ဖးဖးလီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး ပှၤကညီန့ၣ် အကလီၤမၢ်န့ၣ် ဘူးထီၣ်ဘၣ်ဒိၣ်ညါမး. မ့ၢ်တဲတၢ်ကတိၤလၢ ပမ့ၢ်ကွၢ်န့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်ယံာ်လၢၤဘၣ်. အဃိန့ၣ် တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပှၤတဲ ကလုာ်လီၤမၢ်ကျိာ်လီၤမၢ်န့ၣ် တၢ်ဂ့ၢ်ဝဲန့ၣ်လီၤ. ဒီးပယီၤန့ၣ်ဟဲသွီလီၤသးအံၤ, ပယီၤန့ၣ်ဟဲတမျိုးမျိုး ဟဲလၢမၤတၢ်ဒုၣ်မၤတၢ်ဒုၣ်ဟဲ ပယီၤန့ၣ်မၤတၢ်သ့ ဒီးပှၤကညီဖိဒုန့ၣ် မ့ၢ်အငီငၢ်တလၢ မ့ၢ်အလဲၢ်တလၢ ပှၤတဲတဘၣ်ဘၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး ပတဲတဘၣ်လီၤဘၣ်တခါန့ၣ်, တဂၤလၢကစၢ်ဆိကမိၣ်က့ၤလီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး တနံၤညါဒုးဟ့ၣ်ခီဟ့ၣ်နီၤပှဲၤလီၤ. အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့မၤန့ၢ်အီၣ်ကဲ ပူၤဒုၣ်ပူၤဒါကိးဂၤဒဲး ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိ.